RVA Rvwàng dvcì shvngkà ètánøng we, pø̄ we vpè mè vnvm chvngmaq shvngbe kà svng pàmvrá dvne tá lúnshìlv́m Gvray mòngkà Luka dvbùshv̀ng mòngkà shvngøt 7:1 kèní 10 høq táshì nø pvlacè nvnggùn døshìlv́m wàí. Svldupè dvzømshú dvbānò we. Yesuí nø bashà rìí táò yv́ngø kà yarì shvngbe shøn dang bǿà kvt Kapèrnaum mvrìng svng dìá mì. Wekvt svlcè tiqyá øpshú dupè ang shúngshì we vshuq tiq pè nø zā nø tvnene shìlv́m dv́nshìe. Angí Yesu mùng tá bǿà kvt Yuda vsvng shaqré shaqtvngrì dvzv́lò nø Yesu dì ra weí ang vshuq pè gønshaq dvzúnlv́m røtshìe. Yesu yv́ng angmaq tuq ráì nø ang svng kúrshì sórí. Nàí ang svng dèbvngò nìnø ang nø dvbvng vpǿe pàwálv́m wani ang nø nøngmaq dvcì svng shúngshì nø júrøt chø̀m gø èwáā yv̀ngshaq v́lòe. Wekvt Yesu nø angmaq nvng tiqdø dìá mì nø wechø̀m kèní kvdv́ngte màrǿm yv́ng tuq ráì ke. Svldupèí ang rvmnvng rì dvzv́l vtnà nø vl dvzv́lò we nø vkàngpèá dèshá mèwashì rani pàwálv́m wani ngà chø̀m rvgùng lv̀mpvng nà gònglv́m nø ngà màpǿng. Wervtnø nà yv́ng svng dìlv́m gø ngà nø màpǿng wv́ng dvdvmshø̀ng rvtnø nàí kà tiqkàcè shøn dv̀ng èwàò. Wekvt ngà dvzømshú pè nø bv̀nv̄me kadø íe wani ngà gø vsvng vmíng vkv́ng lv̀mpv̄ngø vl we vsvng ǿngàe. Ngà lv̀mpv̄ngø svlcè v̄le. Wervtnø ngàí yapè svng èdìvm v̄lònøng ang dìvme. Púpè svng èdìrà v̄lònøng ang dìràe. Ngà vshuq pè svng yalòng èwàò v̄lònøng gø angí wàòe v̄lòe. Kà yarì Yesuí tá bǿà kvt svldupè svng vtiq lúngì nø ang mèpvng cv̀n vtnà vsvng luksukrì kaq lv́m poshì sórí. Ngàí namaq svng v̄lvt nìni Israel dvcì dvhø̀ taq dv́ng kv́mnøt yvdv́ngte te we nø tiq gǿ gø mvyv̀ng dárò v̄lòe. Dvzv́l vtnà rì nø chø̀m svng vtv́ngá mì kvt vshuq we pè bvndá rì we svng yv̀ng bǿà. Mòngkà ètánøng we pèmè nvm chvngmaq gǿrvm vdv̀m Gvray mòngzø̀l lòng laq tuq daq shvngbe kaq svng oqà.